अरे उठो। हाँ। कब तक सोओगा तम? हाँ, बोल, कई कियो? अरे, म्हारा भाई को एक्सीडेंट हुई ग्यो, का समाचार ले आओ। नी यार, कई हुई ग्यो? अरे, वां गांव में रमेश बा को पाड़ो एड़ी उबो थो, घनश्याम बा की पाड़ी मई उबी थी। हाँ। वो पाड़ी पाड़ा आड़ी देखन, पाड़ो पाड़ी आड़ी देखन। म्हारो भाई बीच में से गाड़ी लीन जाई रह्यो थो। हाँ। तो वो पाड़ो कचकची खाईन हटीन आयो। हाँ। उन्हें पाड़ी आड़ी। हाँ। अन बीच में आयो म्हारो भाई। हाँ। तो दी भिट्टी की उन्ने। तो म्हारा भाई का लागी, कि जब अस्पताल में उनका समाचार मिलो तम। हाँ। अन या मशीन लगाईन मत जावजो कान की। मां सबका मालूम पड़ी जाएगी कि तम बिला है बेरिया। उठो, जल्दी उठो, भगत दे दो या। जाओ। अरे यार, या पागली भी समझे ही नी कि पहला तो हूँ कान से बेरियो धरियो, मां जैन कई बोलूँ और मखे कई सुनाएगो। कई कहेगा मखे सासरा वाला यार, बेरियो बेरियो समझी आएगा भी। एक काम करूँ, वसा भी है नी, कोई का समाचार लेने जाए तो असो रही है कि अपन पूछांगा, कई हालचाल साहब, तो कई को अच्छा जी, कौन कई को कि नी मरने वाला है। दूसरो कई खायो पियो पूछीन, कई डॉक्टर है करीन मां से जल्दी से नहाती हूँ वहाँ। ज्यादा मां की जो समाचार अमिचार इतरा सा बहुत होए। चलो, चलो। हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक शानदार गेमिंग एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है रमी सर्कल। यह एक सुरक्षित ऐप है जिसमें गेम खेलकर आप पैसा जीत सकते हैं। रमी सर्कल पर 1 करोड़ से भी ज्यादा सक्रिय प्लेयर्स हैं। यहाँ पर आप आराम से कैश गेम खेलकर पैसे जीत सकते हैं। रमी सर्कल पर एक इंस्टेंट विड्रॉल फीचर है जिससे आप आसानी से अपने पैसे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। रमी सर्कल पर रमी खेलना बहुत ही आसान है और यह एप्लीकेशन मोबाइल पर भी बहुत आसानी से काम करती है। तो दोस्तों, देर किस बात की, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, जाके डाउनलोड करें और अभी खेलें। और फर्स्ट डिपॉजिट पर पाओ 2000 रुपए तक का वेलकम बोनस। रमी खेलो, पैसे जीतो। इस गेम में वित्तीय जोखिम शामिल है, कृपया अपनी जिम्मेदारी पर खेलें। और साहब, कसा कई हालचाल है? बस भगवान कने जाने की तैयारी है अब। हाँ, बहुत बढ़िया साहब, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छो है, अच्छी बात है या तो। फिर साहब, डॉक्टर साहब ने भोजन कसो कई करना को कियो? सेरी का भाटा खाना को, सेरी का भाटा खाना को कियो। नहीं, नहीं साहब, बहुत नरम भोजन, बहुत नरम भोजन। कई है कि असो नरम भोजन ज करना चाहिए, हम भी घर से नीच खाएंगे। अच्छा है, अच्छो भोजन है। अरे, डॉक्टर साहब आए। और क्या हाल, कैसे हालचाल है आपके? चलो, तुम्हारा इंजेक्शन का टाइम हो गया, इंजेक्शन दे देते हैं। अरे डॉक्टर साहब, यो इंजेक्शन मत लगाओ, बहुत दुखन, सब घुमड़ी ना पाड़ दी ना इंजेक्शन ने। ध्यान रखना अपना। तो साहब, डॉक्टर कसो कई है, हैं? इको इलाज चली रह्यो है। ये तो मालूम है, पर फिर भी बताओ, कसो कई, कई इलाज है कई? अरे, तम डॉक्टर को कई पूछो, वो डॉक्टर तो काल बनी ना आयो है, काल। यमराज है, यमराज। कई मालूम, ऊपर लीजई ने छोड़ा वो। अरे, बहुत बढ़िया डॉक्टर हो तो, सर्जन डॉक्टर, एक नंबर काम काज को। बढ़िया काम काज कर दे वो, एक नंबर रोबोट ही तम। चलो, तुम दोनों के इंजेक्शन का टाइम हो गया है।